Mari jo beking pork crispy. Halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Ini kita ada ambe daging dari dalam freezer. Kita mo se kaluar jo dulu, kong mo se cair pa dia. Ini daging kita mo beking pork ne, alias B2. Boleh ngoni ganti dengan daging laeng, daging ayam ke atau daging sapi, terserah ngoni. Jadi sama deng kita ada bilang tadi, kali ini kita mo beking pork crispy. Jadi kita mo rebus dulu, kong kita mo goreng ini daging. Kita taru dulu aer 1 liter stenga di dalam panci ini. Napa tu daging kita so potong-potong jadi tiga. Kali ini kita beking stenga kilo daging. Jadi kita potong jadi tiga bagini, kong kita taru gula satu leper, kita taru garam secukupnya, taru batang bawang deng goraka alias jahe. Terakhir rica jawa deng kaldu bubuk. Abis itu langsung jo kita se manyala kompor, kong kita teru pa dia. Langsung kita tutup ini panci supaya dia so mo mandidi katu no, iyo to. Kurang lebih 30 menit, napa dia so mandidi-mandidi bagini, kita angka ka sana, kong tara, ini dia kita so siap mo potong. Kita mulai jo depe proses potong memotong. Ini kita potong tipis, mar nyanda tipis skali. Pokoknya yang penting dia jangan talalu tabal ne, karna masih sadiki panas, jadi memang effort skali katu e mo potong ini daging ini. Wuhui, co ngoni lia kwa e, masih baasap-asap memang depe daging. Kiapa musti potong tipis? Karna nanti kalo mo goreng dia nyanda talalu tabal deng gampang jadi crispy dang. Deng skali lagi, karna ini daging pork alias B2, ngoni boleh coba daging yang halal ne. Khusus katu for yang nimbole makang B2 iyo to. Nah, kong ini daging kita so klar iris-iris. Lanjut kita mo racik depe bumbu marinasi. Napa ada bawang merah, bawang putih, deng batang bawang. Kita isi di dalam blender. Abis itu kita taru kecap saus tiram satu leper dengan kecap asin satu leper bagini. Ini khusus takaran daging stenga kilo ne. Selanjutnya kita tambah rica jawa, stenga sendok te, dengan garam deng ketumbar terakhir. Oh, masih ada kote. Kita tambah kaldu bubuk satu sendok te dengan aer 50 mili. Kong napa nda pake lama kita so klar blender, langsung jo ini kita mo se taru di depe daging. Kita mo se campur-campur deng depe daging katu no, supaya tu daging tamarinasi iyo to. Pake tangan bagini, skalian ramas-ramas sadiki supaya depe bumbu tameresap di daging. Ya, kira-kira 5 sampe 10 menit lah. Se campur-campur pake tangan, kong selanjutnya ini kita se tambah tepung tapioka. Ini tepung tapioka kurang lebih 100 sampe 150 gram ne. Nyanda perlu tambah aer, abis itu kita se campur-campur bagini sampe depe tapioka tabaku campur deng depe bumbu marinasi. Nah, napa dia so siap skali, kita se badiam kurang lebih 30 menit sampe 1 jam. Oke deh, napa kita so siap skali mo bagoreng. Tu blanga goreng deng minya so panas, tentunya langsung jo kita mo isi ini pork crispy. Isi satu-satu se berjejer ka sana pa dia supaya dia masak merata, iyo to, nyanda ada tu yang ketinggalan. Ini depe bumbu dijamin enak deng mantul, pokoknya ngoni boleh coba. Skali lagi, boleh ngoni ganti daging ayam atau daging sapi, suka-suka pa ngoni katu. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih so bauni, sampe baku dapa di kita pe video yang berikut. Dadah!